Graziatu di Waffà, ma ti ringraziu, mi sentite? I me pulmoni, eccu ciò chì ùn respiremu noi, eh! Ùn dà la mossa, Waffà! Chì c'hè? C'hè o ùn c'hè, Waffà? Oh, disgraziata! Ùn rispondi mancu, ùn l'hai micca vista, Waffà? Oh, figlioli! Oh, tintu, c'hè, c'hè, eh! Oh, puru à noi! Ma guarda, fatta sta disgrazia, và à finì, tanti matterci chì l'hà messa quì, Waffà! Margarita, sè tù? Induve sè, disgraziata, induve sè piatta? Sè tù, Margarita? Induve sè? Ah là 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 là. Mì là, quista quì. Margarita, t'aghju di paura. Ma cumu di paura? Cosa faci quì? Tutti cerchi di ponnanza. Polvara dapertuttu, dapertuttu. Ma spazzurli brusgiati. Mì ghjà. Waffà, aghju di paura. È là, fà li stanchi, Waffà, Waffà, fà li stanchi. Waffà ùn pò più, Waffà. Allora, lei passa la spazzurla, c'hè tutta la polvara. C'hè la polvara, c'hè la polvara. Sta pulvariccia chì tù mi metti in bocca. Waffà. Pensa à i me pulmoni. Sì, la spazzurla hè più bona, ùn hà micca la vulintà di travaglià, la spazzurla. Ùn hà più la vulintà di travaglià. Eh, à tè, sè nata senza vulintà di travaglià, tù sè nata. Waffà, facci li ramadani. Sò li stanchi. C'hè li, Margarita, passa la spazzurla tù, eh, tù. Oh, zittu, ma perchè mi pigli? Nò, mì ghjà, oh. Allez, ah, va purtà li maschi di l'ossigenu. Margarita, cusì. Aspetta, la prima volta li spazzurli scappi, ah ouais, li spazzurli brusgi, Waffà ùn hà micca la furtuna cù li spazzurli. Ma Waffà, dimmi appena, mi voli purtà di picchettu o chì? Cosa, per cosa? Pensa à i me pulmoni quantunque, aiò! Sè ùn hè micca colpa Waffà, eh, sè l'hè la polvara indrentu là. Ma t'aghju dettu di fà appena di pulizia, quì ci hè da truvà una suluzione quì. Eh, la spazzurla, lei, lei, ùn hà micca suluzione. Ah, t'aghju dettu, ùn hè micca solu chè a spazzurla chì lei, chì sè lei chì ùn cunta, eh?